ယင်းသူရို့က အဂု ရခိုင်အမည်ခံပြီးကေ အာရကန်ပြည်နယ်မာ ရခိုင်ပြည်နယ်မာ နီစွာ ဟိပါရေ။ အေလောက်တေရာ ကုလားသမိုင်း။ အရာ ဘင်္ဂါလီသမိုင်း ပြောပြဖို့ဆိုကေ ဘင်္ဂလားကနီ ခိုးဝင်စွာ တချို့ရခိုင်လူမျိုးကို ဘင်္ဂါလီရခိုင်လို့ ခေါ်ပါရေ။ သာလီစွပါ ဆွီမျိုးတိ၊ video လေးကို အစအဆုံး ကြည့်လိုက်ပါ။ အရာ အေမချေက ဇာပြောစွာလဲ တစ်ချက်ချေ နားထောင်လိုက်ပါ။ ကျွန်တော် အေ video လေးမာ ကုလားသမိုင်းကို ပြောပြဖို့ပါ။ ကုလားဆိုစွာ အသူရို့လဲ၊ ကုလား ဇာကနီ ရောက်လာလဲ၊ အာရကန်ပြည်မာ ကုလားဆိုစွာ ဇာဟင့်လဲ၊ ဇာမျိုးလဲ အေချင့် ကျွန်တော် ပြောပြဖို့ပါ။ video လေးကို အစအဆုံး ကြည့်လိုက်ပါ။ အရာ share လေး ပီးလိုက်ပါ။ ကုလားသမိုင်းကို ငါတို့မသိ၊ ကုလားသမိုင်းကို ငါတို့မသိ။ အေမချေက ကုလားသမိုင်းကို သိချင်ပါလေ။ ယင်းဖြစ်လို့ ကျွန်တော် ကုလားသမိုင်းကို ပြောပြဖို့ပါနန့်။ ကုလားဆိုစွာ အသူရို့ကိုလဲ၊ ကုလား အဂု ဇာမာနီလဲ၊ ကုလားဆိုစွာ ဇာမျိုးလဲ ကျွန်တော် ပြောပြဖို့ပါနန့်။ ကုလားဆိုစွာက အိန္ဒိယလူမျိုးကို ခေါ်စွာပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့လည်း line ပေါ်မာ ကြည့်စွာ အရာ သမိုင်းမာ တွိ့ရစွာ ကုလားလူမျိုးက အဂု အာရကန်ပြည်နယ်မာ အာရကန်ဒေသမာ တချို့ ရှိရေ။ ယင်းသူရို့ ဇာကနီ ရောက်လာလဲ၊ ယင်းသူရို့ ဇာမျိုးလဲ၊ ယင်းသူရို့ ဇာဘာသာကို ကိုးကွယ်လဲ အေချင့်ကိုလည်း ကျွန်တော် ပြောပြဖို့ပါနန့်။ ကုလားလူမျိုးက ဗုဒ္ဓဘာသာကို ကိုးကွယ်ရေ။ ယင်းသူရို့က အဂု အာရကန်ပြည်နယ်မာ ဟိရေ။ တချို့ရခိုင်လူမျိုးတိ အိန္ဒိယနိုင်ငံကနီ မြန်မာနိုင်ငံမာ ရောက်လာရေ၊ အာရကန်ပြည်နယ်မာ ရခိုင်ပြည်နယ်မာ ရောက်လာရေ။ ယင်းသူရို့ အိန္ဒိယက အာရကန်ပြည်နယ်မာ လာစွာနန့် ယင်းသူရို့ မြန်မာ အာရကန်တိုင်းရင်းသား ရခိုင်တိုင်းရင်းသား ဖြစ်လားခယာ။ အရာ တချို့လူမျိုးတိက ကုလားလူမျိုးဆိုစွာ အသူရို့ကိုလဲ သေချာမသိ။ ယင်းဖြစ်လို့ ကျွန်တော် ပြောပြဖို့စွာနန့်။ အဂု ကုလားလူမျိုး နီစွာက အာရကန်ပြည်နယ်မာ အာရကန်ဒေသမာ။ ယင်းသူရို့ ကိုးကွယ်ဘာသာက ဗုဒ္ဓဘာသာ ဖြစ်ပါရေ။ ယင်းသူရို့က အိန္ဒိယက ခိုးဝင်စွာနန့် အာရကန်ပြည်နယ်မာ ရခိုင်တိုင်းရင်းသား ဖြစ်လားခပါရေ။ အရာ တချို့က ဘင်္ဂါလီရခိုင်လည်း ရှိပါရေ အာရကန်ပြည်နယ်မာ။ အာရကန်ပြည်နယ်မာ ဘင်္ဂါလီရခိုင်လည်း ရှိပါရေ။ ဘင်္ဂါလီရခိုင် ဇာပိုင် ခွဲခြားနိုင်ဖို့ဆိုကေ အေမာ စစ်တကောင်းဒေသမာ စစ်တကောင်းဒေသကနီ မြန်မာနိုင်ငံကို ခိုးဝင်တဲ့ ရခိုင်တချို့ကို ဦးချာ ဘင်္ဂါလီရခိုင်လို့ ခေါ်ပါရေ။ အဂုလည်း အာရကန်ပြည်နယ်မာ အများကြီး ဟိပါရေ။ အေကနီ ဘင်္ဂလားကနီ ခိုးဝင်စွာ တချို့ရခိုင်လူမျိုးတိ ယင်းသူရို့ကို ဘင်္ဂါလီရခိုင်လို့ ခေါ်နိုင်ဖို့ပါ။ အရာ ကုလားလူမျိုးလို့ ခေါ်ရဖို့စွာ အသူရို့ကို၊ အိန္ဒိယကနီ ခိုးဝင်စွာ အာရကန်ပြည်နယ်မာ ယင်းသူရို့ကို ကုလားလို့ ခေါ်ပါရေ။ ရခိုင်ကုလားလို့လည်း ခေါ်ကေ ခေါ်နိုင်ဖို့ပါနန့်။ ယင်းသူရို့ကို ရခိုင်ကုလားလို့ ခေါ်ကေမှ ကောင်းဖို့လို့ ထင်ပါရေ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ယင်းသူရို့က အဂု ရခိုင်တိုင်းရင်းသား ဖြစ်လားခလို့ပါနန့်။ ယင်းသူရို့ကို ကုလား မခေါ်ကေ့၊ ကုလားမဟုတ်၊ ယင်းသူရို့ ရခိုင်ကုလားလို့ ခေါ်လိုက်။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ အိန္ဒိယကနီ ခိုးဝင်စွာ။ ယင်းဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့က အာရကန်ပြည်နယ်မာ လာပြီးကေ အဂု နီစွာက ရခိုင်အမည်ခံပြီးကေ နီစွာ။ ယင်းဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့ကို ရခိုင်ကုလားလို့ ခေါ်ရဖို့ပါနန့်။ အရာလည်း အများကြီး ဟိပါရေ ကုလားသမိုင်း။ ကုလားသမိုင်း ကျွန်တော် အေ video လေးမာ မဟုတ်ပါ၊ အရာ တစ်ခု video လေးမာ လေ့လာပြီးကေ သေချာ လေ့လာပြီးကေ ကျွန်တော် ပြောပြဖို့ပါနန့်။ အေ video လေးမာ အေလောက်တေရာ။ ကျွန်တော် အဆုံးမာလည်း အေချင့် ပြောချင်စွာ ကုလားဆိုစွာ အိန္ဒိယကနီ ခိုးဝင်စွာ လူမျိုးကို ကုလားလို့ ခေါ်စွာပါနန့်။ ယင်းသူရို့က အဂု ရခိုင်အမည်ခံပြီးကေ အာရကန်ပြည်နယ်မာ ရခိုင်ပြည်နယ်မာ နီစွာ ဟိပါရေ။ အေလောက်တေရာ ကုလားသမိုင်း။ အရာ ဘင်္ဂါလီသမိုင်း ပြောပြဖို့ဆိုကေ ဘင်္ဂလားကနီ ခိုးဝင်စွာ တချို့ရခိုင်လူမျိုးကို ဘင်္ဂါလီရခိုင်လို့ ခေါ်ပါရေ။ အေလောက်ရာ။ ကျွန်တော် အများကြီး မသိလို့ ကုလားသမိုင်းကို ကျွန်တော် ပြောပြလို့ မရစွာပါနန့်။ ကျွန်တော် သေချာ လေ့လာပြီးကေ ကျွန်တော် ပြောပြဖို့ပါနန့်။ ဆွီမျိုးတိ ဆုတောင်းပီးလိုက်ပါ။ အေ video လေးကို တစ်ချက်ချေ share လေး ပီးလိုက်ပါ။ အသစ်ဆိုကေ follow လေး လုပ်ပီးလိုက်ပါ။ ဆုတောင်းလိုက်ပါ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.